Atam hi samphangsakda khalei ithum kasā akhali ningshiya. Langmeida ithum yaokahoma, kala program semmida khalei ojābingli iwui ningkashila miluishitda lei. Iwui mangāli ojāna, kala New Year lila ojāna mathālāk eina finishing well kaji maramli ithumli mathālāk eina tamchitheimira, ojāla ningshiya. Ithum aruila teomeikha atam kashikha, the importance of finishing well kajili ithum machukrumkhavai sāluishitsa. Vareshinao akha sāda, kala Bible na ngashitmikahai athishurda, Jishu Khristali khuisangkahaiya mi, Jishu Khristali ning ngateida wuklungli khuisangkahaiya mi kachiva, Vareshinao kachiva, okathui hiwui eina kānkathui atam chitharan kazingram vāra kaji Bible na ithumli ngashitmihai, ithum chi shitsanga. Kha arui hili hāngda khaleiya, finishing well kajipa hi, ithum ringphālāk eina okathui hiwui mirin hi ngachangkahai eina kazingramli vāra kajipa chi maningla, okathui hili pamda leilaga ithum mathāda kupsang hi important sāi chang, chipa chili kahāngngaida kachina. Yaronao akhana preacher akhali vālaga counseling vang ana vāpamzanglaga khararchan sāi da hānga. Chieina yaronao pa china ningtharlāk eina, ojā, ina khangahānao ke, khararnao akha lei china. A hi mirinla mathāda maringmana. Awui ringrākahai mirin hi thāda akhalatta awui sākhangai ngai sālaga ringrai. Kashunglākkahai mirin chi maokthuimana. Kha ana, awui anao lamshong chili, ana awui kathi petli pilaga, hospital petli pilaga, Vareli, Jishu Khristali ili huimilu da ana ngakaowa chida. Thākha mi chipa chili mahuimirakhala da yaronao pa china ngahāna chida. Preacher pa china huimira da ngahānkai. Khiwuivang khala jiakha Bible li Jishu Khristana kahāng, ili kharā mi kachiva chili ina mahorhaimara da ngashithai chida. Chieina yaronao pana thākha, ili iwui sākhangai ngai sālaga, iwui ringkhangai apong eina ringlaga, iwui shimkhurwui vang, iwui mirinwui vang ngaransanglaga, iwui anao lamshong, iwui asā lamshongli Vareli ning ngateinao pairala da ngahānluishit da hānga. Chieina preacher pa china plain sālāk eina, sāpai, mainao chila sāpai da hānga. Kha ikito, nawui plan chili khangui akha leilei kho da ngahānkai chida. Ithumwui mirin hiva, mirin kajiva, na katharan kānthuihaorakhala kaji na matheimana. Nawui pāngli makhalei mang maningla, iwui mirin hiwui pāngli makhalei mang maningla, na katharan thirakhala chi na matheirarmana. Chieina Bible na kahāngva, ning ngateikhavai zimiksho chi akhama maningmana, achina. Pheomikhavai zimiksho chi achina da hāngda lei kho da, preacher pa china leishilāk eina tamchithei da hānga. Kala ana chili ngasoda, Bible li kashanga mangkhamapawui chānjam chi hāngchithei chida. Atam akhali kashangnao akha leisai. Ana lan kachungkha kazipkhuilaga, heiwun kachungkha kazipsanglaga, awui makei chi, heiwun kazipsangkahai makei china da ngacheeda ana expand sālaga, hakmeida semkhuilaga, yo, iwui kazipsangkahai lan hiva kathāda shichinsikhala da a chi plan sāpamsai chida. Ringphālāk eina i hi shichinlaga enjoy sāravai da plan sāpamsai chida. Kha chithang ngayā Varena ali, he mangkhama, nawui manglā achang eina khuithuihaora da rāhānga chida. Bible li Varena mi khangateili mangkhama maholākmana chi kho. Aruiwui kashangapa, mirin hi akhamali ringphāra da machukda khaleipa hili Varena mangkhama da hoi chi kho. Yaronao pa hili ana tui hi, preacher pa hina tui hi hāngchithei. Chieina aja ithum mathāda kupkasang kaji eina, ithum 11 hour asar lam chili kahāng maningmana da, December li kahāng maningmana da. Mathāda kupkasang kaji hiya, thangthang mirin hili mathāda Vareli phālaga kharing hili kahāngngai da. Ili mikahai text, Philippians chapter 3, verses 13 and 14. Ithumna Philippians chapter 3 hi atungwui eina yangkatā atam chitharan, Paulna Vareli matheiranglaga, Jishu Khristali masamphangranglaga, ana Vareshinaoli rekrekzat sā kho. Kha Jishu Khristali samphang thang, Jishu Khristali Damascus shongfali samphanglaga, awui manglā mik rakkhangasak zimiksho chiwui eina, awui ningkachāng chiva, Paulna kahāng chang, iwui ningkachāng chiva, ara Vareli, Jishuli thang kachida nganaimeida theikhangai kaji hina kachida. Aja ina Jishuli theida khalei hi, hili langmeida akhama mathāmeida theikhangai. Ana thimilaga ringshok kahaiwui pangshap chi mathāmeida mazak yang khangai jide. Ila Jishu Khristawui vang mirin hi chikatlaga, awui vang kachot kachāng phunglaga thimihaida, thang mathangkha Jishu Khristana ili ringshok khangasak kajiwui ningkachāngna iwui kakahaona kajide. Kala ana hāngluishitda leide. Ina hi hāngchieina ivānaobing, ili, i perfect sāhaira kaji maningmana ko, i phānāya kaji maningmana ko, dala hāngda leide. Kala ina thang kachida Jishu Khristali theingaida hāngda khalei chi, i sāchingshapa kajila maningmana da hāngda leide. Kha thang kachida ina makhatlākla sāchingda khalei akha chiva, thuikahai mirin chi khanuk shongnaothāhailaga, text li, verse 13 and 14 chili. Thuikahai mirin chi malaihailaga, mangāshong. Varivarana ili hokakhuiwui kharing chi ungshungkhavai, kala ana ili ngarānmikahai sāman chi samphangkhavai, i thang kachida hotnāchingda lei jide. Paulwui tui hila nganā yanglaga, mathāda kupkasang kajiva, asālamli kupkasang, anaolamli, 11 hour li lairik pākakhui thāda, December li mathāda vāsākakhui, china zingkumwui kupkasang kachili kahāng maningthuhaide. Kha thang kachida mirinli, achi kahoi mathāda Varivarali phālaga kharing chili kahāngngaide kachine. Bible li mathāda makupkasangwui example tarākha lei. Ishi ojānala New Year lam than hāngmihaire. Samson long, Saul long. Athum mirin chi yangakha okathui mirin chi mathāda makupkasang thai. Mathāda kupkasangwui example tarākha lei. Chiwui ngachai chili, ithumli huikhamiya, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mirinli khipāna ngaphanungra? Jishu Khrista okathuili kharing akha leirarai. Ali chihokharā kala okathuili kharāwui kharing chiva, morei kaphunga mikumobingli huimikhavai, moreiwui eina ngatangmi, huimikhavai da kharāne. Ana Jishu Khristana okathuili, zingkum 33 shikha rāo okathui hili, ana hi sānguihaowe, zimiksho hi thang ana hi nguihaowe, hi matuinguihaowe kaji ithumna matheilākmade, malei jide. Ana ministry sālaga, khangapeo katekbingli raimi theingasak, khangakhokbingli shāngasak, kala naolāk eina ana cross tung chili, awui khanaowa hakmahāmeithui chi ot, morei kaphungnaobing vang ashee tāmilaga, moreiwui eina ngatangkhuimide. Kala ali chizanhailaga, kakathum thang, kathili phainai sālaga ringshokta, mayālāk eina kazingram kathuihaowa. Jishu Khristawui okathuili rāo okathui hi, ithum vanga mathāda kupkasang kachiwui, mathāmeikap kachiya example lākne. Jishu Khristawui sākhangatha 12 chiwui ngachai chilila, Judas maningla khangateiva mathāda kupsangserda leira, mathāda kupsange kachi ithumna theipai. Bible wui example wui ngachaili, mathāda makupkasang kachiwui ngachaili, Judas wui hi chakshimeikap kachi akhane da khui. Jishu Khristali yorkazā vang maningla, yorkazā kahaiwui thili, ningla mangateila, akhalatta mirin vākhuithuileo. Chiwui vang eina, ithumna yangvālaga, okathui shon ngashanvālaga, awui mirin hiva mathāda makupsangthumane chang kachiwui Bible wui ngachaili chakshimeikap kachiya example lākne da khui. Ithumna aruiva hunkha Jishu Khristawui sākhangathabing ngachaili mi akha hāshoklaga, awui mirin chili yanglaga, awui mirin chi kathāda okthuikhala, mathāda kupkasang chiwui example chi awui eina ithum yangngarumse. Jishu Khristawui sākhangathabing ngachaili James long, John long, Peter long, athumva outspoken sālāk. Ithumna athumwui chithi kakapila pākhui. Peterna lecture kasāla ithumna Bible li samphange. Kha sākhangatha ngachaili Andrew kahopa hi thāda tarākha Bible li masamphangmana o. Ana hi sāya kaji hi haklāk eina masamphangmana o. Kha ithumna teomeikha Sangkaphangwui alungli, Andrew mirin hili, Bible khayang atam chitharan, a hila ning sāngaziplāk eina, sā kaji shukshuk kasā, mayāshoklāk kahai sākhangathanao akha thāda theiyo. Andrew kaho amingwui kakhalat hi, mayar kashokpa, manly kajine chi. A hi Jishu Khristawui sākhangatha mang sāranglaga, John rahikmiwui sākhangatha sāsai jide. Hina ithum theingasaka jiakha Andrew hi thāda khamashungli ningkachāng, khamashung kaphā, kahor chi kali leikhala da phākazata mi akhane chi ithum theingasakli de. John rahikmina Jishu Khristali Jordan kongli rahikmihailaga, Tarawui eina ngakarkathui atam chitharan, nashina tālaga, Jishu Khristawui yātuili tākapu chi thei. Kala kazingram khamong chi sholaga, hi iwui naomayarana, iwui khalum naomayarana, ina ali ningyānglāka da vaokashok chi Johnna witness sālaga, nganailāk eina ana witness sā samphanglaga, akhama zimiksho kathā, Jishu Khrista zatda khaleina, awui sākhangathabing chili, Johnna awui sākhangathabing chili, yanglu, okathuiwui morei khuithuimiki kajiya, Varivarāwui yaonao chara chilāka da hāngchithei chithei. Kala Johnna mayākhamiwui lung chili, John rahikmina mayākhamiwui lung chili, chithang zimiksho Andrew eina, awui sākhangatha Andrew eina, khangatei mi akha John hoda, ani khanila, chithang zimiksho eina Jishu Khristali shurthuihao chithei. Kala chithang ngayā, Jishu Khristali vang yurpamthailaga, akhama ngathorthak Andrewna shimli yonglaga, ameivali, ishāmei, ameiva Peter, ishāmei, huikhami Messiah chi i samphanglāk haira. Nala rālu, vāsamphanglu da Jishuli thanvāmi chithei. Bibleli, sākhangathabingwui ngachaili, family li evangelize kasā, home evangelism. Familynaobingli, Varivarāli, huikhamili thanvākhami, Andrewna sātheikap chithei. Ina church li ot sāi jilala, aruihon church li ot sāda khalei mi kachungkha, shimkhurnaoli, Varivarāwui paokaphā huikhami chānpao hi, effective sālāk eina mahāshok kharar lei chithei. Church li ot kasā mibingwui shimkhurli, naongarā or shimkhur kaikha, huikhami chānpao hi personal sālāk eina mathei kaji. Khamang kazāli akachang sāla pamda khaleila ngavālāka chithei. Andrewna, Jishu Khristali samphangda ngayā, ana ngathorthak, shim hanunglaga, yonglaga, ameivali ana Jishuli thanvāmi chithei. Ithumna ngaraikacha spirit chi, ngaraikacha wuklung chi, thaona khamathā chi, John chapter 6 lila samphangluishitli thei. John chapter 6 wui khararchan ithum pākhayang atam chitharan, John rahikmili sāthat haira, akui rangtāmi haira, chi pao kashā eina, Jishu sākhangathabing hi wukkhanang serao da hānga. Chieina Jishu Khristana, athumwui ningsui katā chi theilaga, Jishuna, achiva ithum ngachak yangkahai mi makhalei apam akhali vāose, laga ithum hunkhavā samkhuise da Jishuna, awui sākhangathabingli thanphunglaga, ngayi pheishong, mi makhalei ngayi pheishong vāpam khavai vāthuiyo da hānga. Kha athumna apam chili vākashung eina, Jishu chi shongvā haira chi pao shālaga mi kachungkha vālaga rimeida vāngareisālui chithei. Athum chili vākashung eina mi kachungkha pamsālui da hānga. Jishuna athum chili mi kachungkha pamda khalei chili yanglaga, yaonao, yao kahoma makhalei yaonaobing thāda vātheikhuilaga, ningsāzālāk haowa chi. Chieina Jishuna athumli langpongda paokaphā hāshoklui chithei. Hāshokhailaga, paokaphā tamchitheilaga, zingkum lam kharā eina sākhangathabingli hokhuilaga, mi hiyākha hi wunglemli kha khaleila maning, dukan khaleila maning, mi hiyākhali ithum wukkhamasai eina kathāda chihosi do da hānga chithei. Jishu Khristana awui sākhangathabingli khangahān hi, khi sāhaosi khala matheithura da khangahānpa maningla, athumwui shitkasang chāngkhayangna chithei. Chieina awui sākhangathabingna, aish, mi hiyākhali kashakazā mizā kaji hiva, ithum sākhangathabing katonga hina, kum kum ot sālala, kum kum ot sālala ngalāngphei sālala, athumli mizākhavai lanva mapheikhuirarmara da ngahānkai chithei. Kha naoshinao akhana, khamui phangā, khai khani singlaga zatda khalei chi Andrewna thei chithei. Ithumna John chiwui chili mathālāk eina kapā atam chitharan, Andrewna theida naopa chili hokhuilaga, Jishu Khristali thanvāmi. Jishu Khristana kashakazā kateonao chili pāngkhanglaga, sokhami mikahaiwui thili, chili pamda khalei mi chiyākha thing phangāda mention sāhaida lei. Kha Bible atam chili mishan hi naoshinao kala shanaobingla mashansangmana da hānga. Katonga chi shanao naoshinaobingla zangsākha thing phangāli langkhahaira da hānga. Mi chiyākha tholāk eina shaikakhui, chirkakhui samphanga chithei. Chimang machila, basket 12 tailui da hānga thei. Sākhangathabing chila, Andrew thāda naoshinaopana phungzatda khalei kashakazā chi theilapai. Kha athumna expect sāda khalei chiva, mi hiyākhali mizā kashap, kashakazā chiva, ngayi hiwui eina jahazna phungla rāki kajina da, machukthuikahai. Mi hiyākhali mizā kaji kashakazā hi, seikali tharam kuna phungrāki kajina da phaningthuikahai. Kha Andrew va, ana shitsangda khalei, ana shurda khalei, huikhami Proho Jishu Khrista khipākhala chi theikazakzak kahai mi akha sāsai. Ana khikha masārar sālala, kateonao kashakazā hi, naoshinaona phungzatda khalei awui kashakazānao hi, Jishu Khrista pheili khuirāmi akha, Jishu pāngli masākashap khikha maleimana kaji theipinglaga, shitkasangwui alungli ana Jishuli khuivāmi jida. Chieina athum saikora sokhami samphanga jida. Langmeida ithumna John chapter 12 wui verses 20 to 22 li pākhayang atam chitharan, atam akhali Jishu Khristana Jerusalemli paokaphā shokta leilaga, mi kachungkha ngazirot eina pamda leilaga, Greek nao, proselyte naobing rālaga, "As, Jishuli akhashi samphangngaisa," da rāngahāna jida. Philip kaho Jishu sākhangathapa chili rāngahāna da hānga. Chieina Philipnala John long, Peter long, James longli mavāla Andrewli rāngahāna jimo. "Kathāhaosi khala? Mibing hi, foreigners naobing hi Jishuli samphangngai da hāngda lei, kathāhaosi khala?" da rāngahāna jida. Chieina Andrewna Jihudi makhaninga Greek naobingli thānkhuilaga, Jishu Khristali samphang khavai ana appointment khuimi jida. Ngazilāk eina leida khalei chili ana thānvāmi jida. Chithang zimiksho, Jihudi nao makhaning khangateiwui eina kharā mibing chi Jishu Khristali samphang kakhui samphanga jida. Khararchan sākhui samphanga jida. Sākhangathabing ngachaili ithumna khayang atam chitharan, foreigners naobingli Jishu Khristali thānrākhami hi Andrewna sāda kapluishit leida. Ithumna Andrew mirin hi khayang atam chitharan, awui ming chi chapchā eina, mayarshoklāk eina, mina yanglala mayanglala, mi leilala maleilala, mina theilala matheilala, awui sāran chi shukshuk sāda mi akha thāda theida leida. Khanukli, stage khanukli ot ungshung khavai kasā thāda, ana sāran chi shukshuk sāda khalei yaronnao, yarsho akha. Mili katomran chi khanuk eina, yuikashi maleilākla katomkakā yaronnao akha ngasāda leida. Ithumna mamalaisa, Andrew hi Jishu Khristawui sākhangatha sākhareli kazang ko. Andrew eina John hi Jishu Khristawui sākhangatha khareli kazang ko. Kha khangatei apongli ana khare ngapaiya kaji ithum matheilākmana. Jishu Khristana awui sākhangatha mirin ngasolaga, zingkum kathum tangkhai shikha okathui hili ministry kasā hiwui alung hili, ithumna Bible li pākhayang atam chitharan, marak marakli awui sākhangathabing hi, ina reimeiya, ina manmeiya kachiwui ningai kateoteo kazang ithum theida. Athum ngapai khangarok, ina kashungmei kaji ngapai khangarok kateomeikha theida. James eina Johnnala Jishu Khristali vālaga, kazing wungramli nawui wungpamkhong chi wuishong eina yāshongna inili pamngasaklu da lokhui kapai thāda vākangahān ithumna pākhuili samphangda. Hithāda ningai khangapai, langsoda ningaina, okathui ningaina, ningai khangapai alung hili Andrew mazanglāk kajina. Sākhangathawui ngachai chili Andrew hi chikathāli zanga kaji ithumna khikha matheimana. Jishu Khristana thimihailaga, ringshokhaida, kazingram kākahaiwui thili, zimiksho hangmati thangwui thili, sākhangathabing china upper room chili, atungwui kā chili, seihā sāngarumlaga kapam chili Andrew zanga jida. Chithang zimiksho, Varivarāwui Manglā Kathara china tāngasomilaga, Andrew shi ameiva Peter hina malung pinglāk eina nganingkālaga, paokaphā chi hāshokta, mi kachungkha Jishu Khristali khuikasang kala rikki samphange. Chithang zimiksho Andrewla zanga kachili lāngda, Andrewwui khararchan hi, awui ming, aming hi Bible li mention masālui kajina. Kha ithumna tradition wui lairikli pākhayang, shākhui athishurda, Andrew hi Russia li missionary akha sāda vāya kaji ithumna pākhui samphangda. Kala ana chili miracles kachungkha sāi, matakhak kahai ot kachungkha sāi, raikhami otla ana vāsāi da hānga. Kala naolāk eina Patras kaho Greece wui apam chili AD 60 li ali shaothathaowa kaji ithumna shākhui samphanga. Ali kathāda shaothat khala jiakha, ana request kasā athishurda, cross tungli, cross jiakha hithāda, hithāda Jishu Khristawui thāda cross pā maningla, X eina da hānga, makharda. Chiwui tungli shaoshaomihailaga, khararna khalap shanlaga, aliva yotpi eina mashaoshanna da hānga. Chotmeida thiranu da, kharena khalap shanhailaga, shaoshaolaga kharena khalapmilaga khāngkhuihai da hānga. Mathilākla zimiksho kathum thang ala chili ngayuipammi da hānga. Kha zimiksho kathum thang ana ringakapam chi, awui khamor eina maringkaphā tui khon kashi tui mashoklākmana da hānga. Iwui huikhamiya Proho Jishu Khristawui vang, hunkhamanglala, kachot kachāng phungda ali sheba sākhangarum, awui vang sheba kasā samkaphang vang ningshinaiya da, sokhami tui mang matuipamda. Kha kathum thang chi, ali khāngkakā, ali shaothatkida khāngkakābing chila yanglaga manganārarthuda, mayangrarthuda, "As, ishiwui hena phlung aire, lumshan cho, khuitaose cho," da athumna khalata chieina, atung chieina khara chi khalala khuita chieina, awui khaksui chi shimānhaowa kachi ithumna shākakhui, pākakhui samphanga. Andrew mirin thang kachida, kupkasang chili mang mira, thang kachida, mina theilala matheilala, ringkaphā atamlila, ringshi atamlila, kakashunga mirin ringa kaji chi shitsanga. Ithumwui text li, Philippians chapter 3 li hanungli atam chitharan, Paulna hāngda, atung chili Paulna hāngda, na khalatta malangsolākalu, na khalatta cheme kashungda malangsolākalu da hāngda leida. Nathumwui ngachaili langsoda khalei zangakha, nathumliva ina langsopaimei ko da Paulna hāngda leida. Hānglāksa chiakha iva kachishatla thang ahui ramshoka, Jihudi ain athishurda. Iva amei khararshi, Benjamin shangwui eina kharā ko, Jihudi kashenga ko iva. Hebrew kashenga ko iva. Ain, law theikazakzak kahai Pharisinao ko da hānga. Aruihon ithumna Pharisee jiakha, thāda atui eina otsak makhangarum, phākhareka. Thāda yaruili mathālāk eina zatreklaga ngateida kasā mi chili ithum Pharisee da shina. Atam chitharan Pharisee jiakha, kakashunga tamkhui kahaiya, law ain mayon kazakzakda khalei mibingli Pharisee kona. Paul hi Pharisee na. Iva kakashunga Pharisinao ko da hānga. Kala ain khamayon hina ithumli huimipaiya chi sāsi chiakha, iva khet khavai makhalei mi akha ngasāra ko da Paulna hāngda. Kha Jishu Khristali samphang thang, Jishu Khristana Damascus shongfa chili samphangkhuilaga, ili mik ngapeo ngasakhailaga, phasāwui mik ngapeo ngasakhai sālala, manglāwui mik rak ngasaklaga, ina Jishu Khristali samphang thang zimiksho eina, iwui vang, ina kakashungna da machuk kasā, iwui khamathāna da machuk kasā saikora chi, khayak khavai ngasāthuihaowa jida. Nganamkashiya thotthap kathā ngasāthuihaowa. Mi mangāli machithei khalenga, khayak khavai ngasāthuihaowa jida Paulna. Chieina ara, ina mangā shong yangvālaga machukda khalei chiva, iwui ningkachāng chiva Jishu Khristali thang kachida nganaida theikhangai kachi ko. I kashunghaira kaji maning ko, jida. Paulna kahāngva, i kashunghaira, ili shurlu majilākmana. Ili shurlu da mahānglākmana Paulna. Ina thang kachida try sāda khalei hi jida. Ina sāchingda leidala mahāngmana. Ina thang kachida Jishu Khristali nganaimeikhangai, nganaimeida theikhavai try sāda khalei hi, hithāda nathumna sālu kajida. Ina cross chili yanglaga, thang kachida shongzang khuida khalei hi, hithāda nathumva sālu kaji hi Paulna aja ithumla hāngda khaleina. Mathāda kupkasang, chieina ithum aja mirin hi mathāda kupkasang, aja mirin hi Vareli nganaimeida theikhavai kasā kaji hi ko kaji ithum mamalaiya se. 2025 kānthuihaira. Ithum kaikhabing vangva zingkum hi kachungkha sākhui zingkum sāda leira. Kaikha vangva kachungkha sokhami samkaphang, ringkaphā zingkum sālākda leira. Ithum ngachaili kaikha vangva, khanang sifalāk kahaiya, chotlāk kahaiya, kakhanang kazā kachungkha samkaphang, shimkhurli kathi kasā kashoka zingkum lang sāsāpai. Kha kānthuikahaina. Zingkum 2025 kānthuihaira. 2026 rāhaira. Ithum mangā shong shanvālaga, zingkum hi zatvāki kajili, Varena somilākra kajiwui kachihān lungli, Varena ithumli khamathā ngarānmihaida lei kajiwui shitkasang lungli, ithum thang kachida seihā sālaga, thang kachida Vareli phālaga, thang kachida Vareli nganaimeikhavai sālaga, ithum zatvāsa, chili mathāda kupkasang leiya kaji hānglaga achang haoki. Amen.